Eternal God, our gracious, loving Heavenly Father, we want to thank you and praise you for all the good things we receive from you each day. We want to thank you for your love, your care, your protections, and your blessings since we started this crusade. You have been with us. You have blessed us in a special way. You have healed our people in a mighty way. And therefore, Lord, we want to give you glory and honor. We thank you so much for all the good things, for all the healings and blessings we received from you. Lord, this is the last service, and we are here to say thank you because of your love. We want to thank you for all the people who were behind this crusade, Lord, the contributions they have made. They gave their money, they sacrificed their lives, their prayers, and everything for the success of this crusade. And therefore, Lord, bless all of them who worked hard, who contributed, and who gave their prayers. Lord, use them in a special way, in a mighty way, even in the future, so that your kingdom may be extended far and wide, not only here in Nyishi community. Lord, I commit all the Nyishi brothers and sisters into your loving care. I pray for all the pastors, area pastors, local pastors, and all the churches, all the Christians and non-Christians in Arunachal. I lift up them into your loving care. Lord, your mighty revival, your mighty work from heaven, shake this state and this nation. I pray for your special move upon your people. As we come to your throne this afternoon, Lord, we need your Holy Spirit to come and use me and use your children here. As we listen to your word, Lord, we need your power to listen carefully, receive carefully, and walk carefully. Lord, we commit the rest of the hour into your loving hand. Bless my interpreter. Use him so that the channels may be to the people in and through him. We commit our lives and our time into your loving care. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. I want to thank God for all the blessings we received during this weekend. Ngo pun bong payalin chopat na so crusade mo so pun bong ngul pengko so le chinama. And I want to thank God for bringing us here to worship with you together. Oke ngo pun bong payalin chomut na nul pengko so ngam buale ngulam lekin ko pabang ko ngam de mo chigam ga. Once again, I bring greetings on behalf of my team and myself from your Christian brothers and sisters in Nagaland. Oke, Jesu Kristo muji bo ajen tuluk Nagaland lok ke oke ngak so depar so ke nolam lok ta mui ke min gap salam al bent na. They are praying for us. Nying nale go mui bulu gap sege ge du do. And I bring special greetings from my local church, Thilixu Village Baptist Church. Pengko ke nga ke alo ke local church oke ngonun melengam salamam echa bari dene. We have more than 1,200 families. Bule 1200 lale go depre imi ke dodo. And we have 11 pastors in our church. Oke bule yirkum le bule 11 go pastor e dodo. So I bring greetings from all of them. Ho mele bin kam nun mele ngam salam mo bele jigine. I have been associated with my Nyishi brothers and sisters since 80s. Ngo 80 ho ke Nyishi ewe wor tulung nam nga imin imi gane me jai kuname. When I was the first executive secretary of WSBAK, Western Sumi Baptist Association, Ngodo olo ke WSBAK lo first executive secretary do je ko ke me ngulu lagi jemin. we sent our first missionaries, Reverend Doctor Lohoi Jakha. O ngulu ke otu chem Nyishi pengko so missionary hacha bange Reverend Doctor Lohoi Jakha ngulu pengko si hapa. He is now 101 years living. O me sija anyi lug la olo anyi nyug sil dot ko. And our next minister is late Reverend Nihoza. Oke ngul ke olo ke tener der ko Reverend Nihoza ngul pengko si jipa. And I remember how Sumi Baptist Church, Dimapur town, helped Naharlagun Mission Center and Nyishi brothers and sisters. Oke, ngul ke olo Dimapur Sumi yirkume, ngulu ge Nyishi tulung mogut ko sakana mo ogu nule jibam ge bang nam ham le mui pado. And that was through our association, Western Sema Baptist Association. Oho, yinam ngena mule ngule Western Sema Baptist Association ogut mule jirap pa. In Nagaland, we have Nyishi brothers and sisters. Ngule Nagaland alo kam Nyishi ge ebi bore dot ne. They are called Sumis. O bule ham Sumi elben nui ke. And in Arunachal, we have Sumi brothers and sisters. O Arunachal sing bule Sumi ebi bore do do. So in Arunachal, they call Nyishis. O ham bengam Nyishi et nui ke. So Nagaland Sumis, Arunachal Nyishis, we are brothers and sisters. Oke, Nagaland lo Sumi ngala, oke, Arunachal Nyishi ngule ebi bore yuke. And today I am here after more than 20 years, and I'm really, really happy to see you are growing. Ongo solo enyi 20 ko Kristo nul pengko sa hapa hango katango eigo hempdo ke hempdo. I want to thank the president, general secretary, the leaders, and all the members of NBCC. O ngo ngulge president and secretary ngam ke NBCC mulge member tulo ngam ngo payalin chopat ne. For inviting us to come here and receive blessings from one another. Ok ngam so nule gwal jigam gabe o gwal la ngulu pengko sumule pun bo le cham aka ke pengko ke nabam dek jigam. I also want to thank the family hosted us. We received wonderful hospitality. Ok ngo payalin chum ne ngulam ye sega gara la ye imi namu ngulam don dogbo imi kam payalin chopat ne. And thank you for giving us many good gifts during this time. Oke, payalin choso mo sunule ngulam album ake eigo le chipa. May God continue bless you. O pun bong nul menengam si bara le chiki kan ka. Payalin cho. Payalin cho. In John chapter 14, Jesus said, John ge hada 14 lo Jesu bengame. Do not let your hearts be troubled. Nulu geji arangam mudu sakal doma baka. Believe in God and believe in me also. Pun bongam kam muji to, hongam kam muji to. In my Father's house there are many mansions. Ngo ga abel nam te nale go dok nam e do ne. And I go to prepare a place for you. O ngo ude kone nuluk do nulu gabal ngo dok muhma ta de ne. When I prepare a place for you, I will come back and take you. Udo ngo ho namam piril ape kun ho nulu do kun ngo ho kun nulam bota jukne. So I think Jesus have already prepared a house for you and for me. O ngo muji do Jisu Kristo ngul mele gam na gam ga gam ngulam ngul gam namam ke. And I know He is coming soon. Omen ye ho kur tai ko. He is coming soon to take you and me for eternity. Omen ye ho kur la ngulam me bol ta je he nyujing am sima ko nyok to. John chapter 14. John ke olo hada chek pulung kami lokam. Tumar laga monte duk na dibi, Jisu ke bi biswas koribi, Isur laga ghor tu bisi dangor, nohole ami tuma koi dibo. Jisu hi koi se, hu sarasta, or jibon moi hi ho. No, moi nohole Isur osurote, moi nohole Isur ghorote, kunu bi jabo no paribo. Tumar laga monte duk no dibi, Jisu ke bi biswas koribi, Isur laga ghor tu bisi dangor, nohole ami tuma koi dibo. Isur hi purtibi banai se sundor kori, kintu purtibi amar ghor no. Isur hi ku purtibi banai se sundor kori, kintu purtibi amar ghor no. Isur ghorote jabo mon hole, itia hunibi Jisu hi mati ase. Tumar laga monte duk no dibi, Jisu ke bi biswas koribi. Isur laga ghor tu bisi dangor, nohole ami tuma koi dibo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Our God is God of love. Nule tala sukcho e nguluk pun bonge. Ngulam nale go sakadene abidene. This is the last service for this crusade. So crusade ogam si eter anya mode pa. Lord willing, we may meet again. O pun bo ngamulu pa nyunguluk ta kapa taine. But for some of us, who knows, this may be the last meeting. Ye chene ngul pe ko so ngul gam si eter anya ngakam so ye keri misnam si. Because you don't know what will happen to you tomorrow. Ngule chema aramam hoga yitajin. Your tomorrow is in the hands of Jesus Christ. Aram ga ala ji alo Jisu ala te dot ne. And you cannot do anything without Jesus Christ. O ngule Jisu Kristo gen apa pen wo akam jilade ma. Our theme is "Revive us again, O Lord." Ngule ge gogeng ngulam lokta mur tuk be. So that Your people may rejoice in You. Oke heb nyim nyelo kam nak nyilung nam hempe nye potani. To revive again, we must repent again. Oke ngule ngulam lok mur kuni nya ngule mukur de bida. And when we repent again, we must confess our sins again. Udo ngule mukur banyo kam ngule jimur iche ngule bempur la benta min. And when we confess our sins again, the Lord will forgive us again. Udo ngule nguluk yisi yang ngule bempur la bentam banyo kam pun bang nguluk yisi yang apa. And He will fill you and me with His Spirit. O namla ngamla me dari wo ye jala ngulam buri mata na. And this service, I want to share with you true revival. O sorg so mo so ngo nulam jeti ge niti senam ma mur nam bare kam go. What is true revival? Jeti revival nama hog naka? Revival refers to spiritual reawakening. O revival sangule nitip sede na bagi lokam dari wo ye jal lega, and that is torap kunam, sirap kunam. That is from a state of stagnation in the life of a believer. Oke he ni lokam ngule bima hul do pekula tolin kunam ambeng do. Revival is a visitation of God. Oke revival ekdam si pun bo ngulam dego go nampa. As I said in the beginning, revival is not a church. Ngo kinyum got ba revival si yirkum mala. It's not a denomination. O si denomination kamala. But it's the work of God, the work of the Holy Spirit in our lives. Heb mabde si dari wo ye jalege nguluge ji arala bon yina mala. Revival brings life to Christians who have been sleeping. Oke so revival si Jisun muji wo nyi tulunga ye yul don bunga mu kula lokta torap dek jinamala. And restored a deep sense of God's near presence and holiness. Oke mem lokta muga habio luke bokur laila. O mam deri sim de manamaka. Revive us means what was dead comes back to life. Oke, so revival nam si ngulam mur tebe sidar me debe name si, oke lok turap ko name. To make fresh and strong again. O ngule lokta hini remer sirab tu ko olo. Revival is the act of God restoring our relationship with Him. Revival evidence se Pun bo ge ngulam lok nokur ko nam he Pun bo gon jiname. The true revival Bible verse, one of the true revival Bible verses we found in Second Chronicles chapter 7 verse 14. Ngule jeti bo revival am kai kam ho Bible kai kam olo nid ani bolo nid ani agdana Second Chronicle bolo ngule hada olo ken hejer chamle epi bolo ngule kapa taje. Second Chronicles chapter 7 verse 14 says, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn away from their wicked ways." Osi bengame ngak nyilunge ye nga eminam gon bonge bule ate atam yan sulai oke sigi bani lokam mug nyumam mega bani lokam hete ma hok yisliya oke ukur kubni lokam me nguluge sigi namam tapata inala. Then I will hear. Yeah. Olo asama ao nyok toloke tapata ne. Nguluk yichem apa jitane nguluk nyokam mup thaine ke. Then I will hear your prayers from heaven. Amo kaja God ko home ao tolo ke nguluge sige namame. I will forgive your sins from heaven. Oke, ao nyok tolo ke nguluk limur yichem apa jita pan jita ine. And I will heal your land from heaven. Oke, nuluk nyok ke ngo ao tolo ke mup thaine. The Bible is full of promises. O Bible so ngule nale go ngulam oloke. And promises carries with certain conditions. Ngulam dingir neme do do ho dingir neme nule sam hev yiv nyilokam ngo hev yis tane hename do pa. So God promised to bless us, revive us and take us heaven. O Pun bonge ngulam hev dingir do bingir do ngulam nitir seder mata yine ngulam lok torak mata yine ngulam olo ao nyoko bol ta. And He gave us some conditions that we need to be fulfilled. Hev ma de ho ma ta ngule so tulu yi samjin do. Unless and until we fulfill the conditions given to us, God will not fulfill His promises. O ngule yite kana ma ngule yima bo nyiro kam Pun bonge mug dingren ma ma yila de ma. Because promises and conditions go together. O so dingren nam sila so sam no yiv nyilokam he kata ta na ne ma lekin bo gudin la. The moment you fulfill the conditions given to you, the Lord will start blessing you. Nam ogre ke yite kal bena no yinyat kalam te da Pun bonge mug yi sam jirap tai ne. And therefore, this afternoon, let us study this scripture portion. Oga mule so ge mo so so tugu pu isa mule anyogo kai kam la kaka te jo. You will see the first portion as promises of God. O so otu chochibe Pun bo ge bingir nam dingir nam samule kaab nyilokam. The first part, sorry, the first part is conditions given to us. O me beng aloke so otu cho be ngulam sam yiv nyilokam nule mug atoram na dan henam sa ngule kaka chot jo. Second portion is promises of God. Oke, ain den bolo ngule mug bingir nam dingir nam kapa ta. So the first condition is humility. Oke, otu chochibe mug ngulam yitka henam nyilokam. God said, "If my people who are called by my name," that is Christians, "humble themselves." Bengame otu chochibe ye nga nyilunge nga eminam goden ho nyi tulo otu chochibe ise yanal sitka. He is talking about Christians, His children who call the name of Jesus. So benam se Christian nyi tulungam Jisun mujibo nyi tulungam mu ko tulungam bengdo. So in Proverbs 22 verse 4 says, Oke, ngule so ge dot dotin so ngule kav nyilokam chengile. The reward of humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Ngule yanal sinam siv nyilokam, oke at Jisu Kristo ne bosil siv nyilokam, nyetela hinam sege kapa tai nui ke. Proverbs 22 verse 4 says, if you do two things, the Lord will give you three things. Oke ngule so kav nyilokam no pago gonyi go no yiv nyilokam Pun bonge pago gom yago yis tan ke bempa. The word of God says, if you humble before the Lord and fear Him, He will give you three wonderful things. Pun bonge bengame ngule pago gonyi go mug leke o yanal siv nyilokam ngulam pago gom yago. Number one is the riches, wealth of this world. O akane otu choe ngulam bengame nyetel sim game tainala. And number two is honor. Oke gani den so ngulam hinam ni akam matalin la. You will receive honor from God as well as from people. O ngule nyet tali ngulam nyinge hitali oke asa oke ngule nyinge ngulam modul tali. Number three is long life. Oke gomom den so ngule dumpu himana kam se taje. So we need these three important things in life. Oga ngule so ge agam gomom sa nguluk se chala ngule se ta indo. And this covers everything. O so si ngule se chala ngule sikil do do jido. Riches, honor, and long life. O ngule nyet name oke nyinge ngulam khidab jiname oke dumpu hima dap sename. And therefore, if you want to receive this blessing, you must be humble yourself and fear God all the time. Hoke samule kapa dap hem nyilokam ngule otu chu yan dap jido oke Pun bangam bosil se dap jido. In the New Testament, James chapter 4 verse 10 says, O ngule James ke hada hejer 10 bolo ngul kapa ta. Humble yourselves in the sight of the Lord, and He will lift you up. Pun bang bengam me, no atsik Jisu Kristo lukilo yan bang lokam nam jorap tainala. When you humble in the sight of the Lord, uto ngule pun bo ge habio yanal ngule ate atam anyo go mus bang yokam. When you go down and humble yourself before the Lord, ngule pun bo ge habio lukilo ate ngule anyo ko ngul yan sub nyilo kam. He will lift you up and up and up. O ngulam me ao yap ao yap jocha taji. And therefore, the first condition is humility. Oke ngulam otu chok ngulam sam ngule nyil sit ka ne ngulam yanal sit ka. The second condition is, "If my people, if my children pray and seek my face," He says. Gani den se nga nyilunge nga ko tulunge segela nga nyumam segeba nyokam. So ngo jitajin la. The second condition is prayer. Okay, gangi den si ngule segel sename. Without prayer, no revival. Ngule segema mi lokam sek revival dori ma, pratna me ma. Without prayer, no healing. Pratna me ma nyokam ngule mupunam doram. Without prayer, no power. Pratna me ma wanyo kam ngule hule kapa. Without prayer, no blessings of God. Pratna me ma wanyo kam pun bo le che ngule kapa de ma. Because prayer is talking with our God. Pratna nganam se nyo kam pun bo ngam ngule agam gori ne me. And unless until you talk with Him, He will never bless you. He will never forgive you. Hudo ngule mem agam go ma wanyo kam me ngulam agam goram na me ngulam le chidi ma. And therefore, prayer plays a wonderful part for getting God's blessing. O ngule so ge pratna manam se pun wo le sem na de nyelo kam he tu pot ja ke. In Jeremiah chapter 3, verse 3, Ngule Jeremiah ge 33 ho ke hejir 3 bolo kapa ta ji. God is inviting us to call His name. O pun wo ngulam dego go do, mu ge minam got kahal. God is inviting us to pray to Him. O pun wo ngulam dego go do, mem pratna mat kahal. God says, "Call to me and I will answer you. Pun wong weng me, no ngam goto, nam ngo agam gori taine. And I will tell you great and mighty things which you do not know." O no mumi manamam ngo sir dore kam nam lis taine la. God says, "Pray, call to me, and I will answer your prayers." O pun wong weng me, no ngam goto oke pratna meto, o nam ngo gori taine. And He's saying, "I will tell you great and mighty things which you do not know." O ngo nam bentam taine, no mumi manamam, no mupa manamam nam ngo bentam taine. Why not we call God? Why not we pray to God and receive the mighty things from Him? Hudo ngule pun wong ngam pratna mai kam ngule koi wo ngule mumi manamam ngule kapa do. Matthew chapter 7, verse 7, Jesus says, Matthew ge ngule hada 7 hejir 7 bolo kam ni lo kam. Ask and it shall be given to you. Koto, nulam ngo jitai ne. Seek and you'll find. Mega to, nule kapa tai ne. Knock and it will be open to you. Ayapam kedin to, ngo chiko jitai ne. "Ask and it shall be given to you," He says. Koto, ngo nulam jitai ne. We have been asking and asking and asking, but why we don't get? Ngule kobingin kobingin ngul kol do sema ngule kapa ma. We have been praying and praying and praying, but why we don't get? Ngule pratna mudu til do, mudu til do, ngule sija do ho pratna mane. Because we are praying without fulfilling the conditions given to us. Hoga bem ni lokam ngule pratna mas dem pun wo me ngulam jite kana ma ngule jiji ma. Let us read, let us see John chapter 15, verse 7. O ngule John ge hada 15 hejir 7 bolo kam ni lokam. Jesus said, "If you abide in me, Jisu beng me, no nga lagam gugap tel do and my words abide in you, on nga gom chire na lagam gugap tel do ta ji. Ask whatever you wish, and I will give it to you." O no hune ke konu den ham ngo jis tainela. He promised to give us our request. O me diri do, diri do, ngulu ge pratna mane ma jitan hedo. He promised us to answer our prayers. Me ngulu ge pratna mane ma agam gore tanel bendo. But if we don't abide in him, He mam di mila ge ngule gugap tel doma banyoka. And his words are not abide in us, O mega gomchire mega agam ngulam gugap tel ngulu laga gugap tel doma menyokan. He will never, never answer our prayers. Me nyuji ngam ngulu ke pratna mane mam Because he said, "If you abide in me and my words abide in you," O me benga me nule nga laga do nyilokam nga tugu pe nulu laga dota ji. Jesus said, John chapter 14, verse 14, he says, "Ask anything in my name, and I will do it for you." O ngule ra kapa do John ge chamle olo ke chip yo ke hejir chamle chip kelam olo ngule kapa do. So when we pray, we always use the name of Jesus. O ngule ligam khumli kam ngule Pun bo mu ge minam go do. At the end of our prayer, we used to say, "In the name of Jesus, we are praying." O ngule atara nya ngule pratna mai ka ngule Jisu ke min ga ngule pratna mai denar ngule benki do. But to use his name and ask God to bless us, our hearts must be clean. Oke ngule Pun bo ge minam nal ngulam le chit ve hed nyilokam ngulu ke ji arang dari de ji de ji. Our hearts must be pure. Ngulu ke ji arang takar karla ji de ji indo. And the sins should not live here inside our hearts. Ngulu ge je ara so yichi yang ngule do dog de yima pa. Then only anything we ask in the name of Jesus, he said he will do. O hi la ka ngule una ke mu lo ke kotai ngulam le chitali na. And he said, "If you abide in me and my words abide in you, anything you like, anything you need, I'll give it to you." No ngala ge gugap tel dom nyilokam nga gap chire nulu gugap tel dom nyilokam nulu oge kotain holu de di kona mani tu le. If you abide in Christ and his words abide in you, Oke nulu Pun bo, nulu Pun bo gugap tel dom nyilokam Pun bo gam chire nulu gugap tel dom nyilokam nulu kov nyilokam. You ask him for healing, Nule nga mupta berkal kov nyilokam. And he will heal you. Nam mupta ye. You ask him for blessings, No mem le chit pekal kov nyilokam. And he will bless you. Nam le chita ye. You ask him long life, No dipu dumpu hima da ngam chit pekem nyilokam. And he will grant long life to your life. O nam dumpu hima da sum de chitali. And you will live here long life and you will have eternal life in heaven. Ong no sor eigo suyul dumpu hima da seta ye. Oke to nyuji ngam sima ko geda tolo sipa. It's a double, double portion we have. O samule kam nyo kam no ol pago go ya go no lab do. Because we enjoy life here on earth and we enjoy life in heaven. O ngule so nyok sor ngule senam genam alab sil do do. Oke tol ao nyok tolo kam alab. But if you don't abide with Jesus Christ, no hope for you. Oke ngule Jisu Kristo ne mugul sima ji nyokam gugap sima ji nyokam ngul mugul akam kapa kuram. If you are not right with God, if your heart is not clean, even if you ask and ask and ask, you will never receive. Ngule ngulu haji arang katama dari ma ji lokam no ugud go kol dost ka udola jakam nitu doram la. Therefore, my brothers and sisters, Hoga ngog anwer me bor tulu, Before you ask anything, no koma hog melengam koma tab otube, please clean your house first. Nog nam otur cho mahato. Let nothing hinder your prayer life. O na pratna manam olo oga kam dutup juch me madav no otur cho mahato. Because our sins becomes wall between God and you. Hoga bem nyilokam yiche Pun bo gala ngulu pengkolo ngulam sulu nu tum gurum nu tum tado. And unless until you break down that sin, wall of sin, he will never see Jesus. O hoge yichi gurum am ngule mapya ma abni lokam Jesu ngule kapa de ma. The second condition is prayer. Oke gami den ho ngulam yit ka hanam yokam pratna mal dot ka. We have seen this morning. Ngule kapa pa. 382 of them healed during this crusade. Ngule tapa pa so crusade so ni ech mup namam. And this service, many of you will be healed. Okay, ngo mudo so ge mos no le nale go no le ech mup nama do le pe. In this service, more than what we have seen this morning, the Lord will heal you. Ngule sor alok lui pilale go nyi ge eche mupal tapapa, hema de so ge girja do ho koke ngam mulai go nyi ngam mupnam tapayin pe. The third condition given to us in this verse is, if God's children turn away from their wicked ways. Hoke gumum den so benga me, Punbo ko tulunga, Punbo nyilunga yicho ge yimur oke ador kele banyokam. Wicked ways means sins. Okay, so ge yimur yiche milo kamara yiche mengul bete taje. And God is asking you and me to turn away from that wicked. Hoga Punbo ge benga me hoga yiche loke ngulam tokur tukal bendo. Acts chapter 3 verse 19. Ngule Bon pota ge hada 3 hejir 19 bolo ngul kapa taje. The word says, "Repent therefore and turn back to God." Bible benga me, mukur gadal tokur to, hoke Punbo doku ikur tuku. So that your sins may be wiped away. O heb nyilokam nag yichem tipa chitaine, timu chitai kune. In order that the times of refreshing may come from the presence of the Lord. Hoke ngule Punbo ge ngulu lega donam nituke ngule pibu dari hijira ma serap taj kune. What is this means? Repent and turn back to God and your sins will be wiped away. So ge no mukur to, hoke Punbo doko mukur toko, hoke nag yimur yichem ngo tipa jita nyanam si hog na ke? And the times of refreshing may come from the presence of the Lord means the power of the Holy Spirit will come and refresh you. Hoke dan sem nirokam Daribo Yejale na le ko hata je, honam nitibo nyi akam mata je. Because God has given us the condition to repent and come back to Him. Hoga Punbo ngulam hel godo, no mukur gadal o mu doko hokur taka. And if you don't fulfill the conditions given to you, He will never fulfill His promises. Punbo mu ngulam jite kanam sam ngule lima banyokam, Punbo kam mu bingir dingir namam jila dema. The Holy Spirit comes after repentance. Hoke alo ngule mukur koke ngam ho ngule Daribo Yejal ngul doko hata. The Holy Spirit, the refreshing time comes after forgiveness of sin. Hoke Daribo Yejala hata je hodo ngule nguluke yisliya ngam ngule And Acts ngulam apa jeko banyokam. Acts chapter 2 verse 38 also says like this. Hoke ngule Bon pota ge hada 2 ejer oloke 38 bolo kab nilokam. Peter said to them, Peter bulam benga benum. "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ." Mukur to, ho nule baptism nato Jisu Kristo emin ho. For forgiveness of your sins. Noge yisliya ngam apa kudbe. And you will receive the gift of the Holy Spirit. O no Daribo Yejale ge lechem neri taine. First is repentance. Otu chochi ge mukur neme. After that, baptism. Ho koke baptism naneme. And then after that, forgiveness of sins. Hoke ngulu yimur yichem apa jineme. And after that, Holy Spirit. Hoke ho koke Daribo Yejale. So all these lines, all this number 1, 2, 3, we need to follow. O so akin anyi om epe nam sam ngule ham yil udub jido. Because unless and until you repent, you will not baptize. Ngule udo mukur made ngule baptism naram, nala dema. After baptism, you will receive the forgiveness of sins. Hoke ngule baptism na ho koke ngam ngule oloke ngulu yimur yichem. And after that, the Holy Spirit comes and possess you. Hoke ho Daribo Yejale ngulu doko hala ngulam gum go peta jiko. After that, the Holy Spirit will give you gifts, different gifts to help people. Hoke Daribo Yejale hala yeko ngulam lulu ngulam akem keta jiko. After that, the Holy Spirit will use you in a mighty power to preach the good news of our Lord. Hoke Daribo Yejale ngulam alja tugu puim benbo bendab chita jiko. Because all the believers are commissioned to save souls for Jesus Christ. Hoga ngul melengam tugu puye goname roname ator jiname, ngul ge yejalam nikbongam yelin madab hal. You may not go as missionaries, but you can support through your financial support, your prayer support. Ngul melenge missionary evangelist ila dema, hema de nage prarthna mana moke, nag mumin gana moke, nag teng poisa oke. And together we can extend the kingdom of God here on earth. Ho ngule lekin go jel Pun go lepe ngule put madab yilata ye. The second portion is revival promises. Oke, ayi den so ngule so revival so ke bingri nama dingri nama ham ngule kapa tajo. God says, "I will hear your prayers from heaven." O, pun bonga bengama nungule have yibni lokam aotolo ke nak sigena mengo tapata inala. Proverbs 15 verse 29. Ngule dotin ke chamle ang ke hada hajar chemjile kia bol kapata li. The Lord is far from the wicked. Pun bonge pun bo atsi me yichi yau ke adolo da dene. But he hears the prayer of the righteous. Hem mabde ye deritel sigi bo ngam tapa den ke. Bible says he hears the prayers of the righteous. Bible bengame ye deritel jetu sigi bo pratna ngam tapa. But he is far from the wicked people. Hem mabde me yichiabo nyi tulok eigo ado dan ke. He hears our prayer if we are righteous. Hallelujah. Hallelujah. Me ngule deri yitil ngule pratna me binyi lokam nguluk pratna me tapa. Hallelujah. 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 God can hear your prayer this morning for your healing and blessings. Pun bunga na nga ngul melege pratna mana tapa taji arana mup taji. The second condition is, "I will forgive your sins from heaven." Oke genten sub mu dingri na me benga me ngo nuluk yimur yicham Ao nyok tolo ke apa jita jin la. We have read before also 1 John chapter 1 verse 9. Ngule kajar ngul otu John ke hada 1 hajir kia bole ngule kapa. If we confess our sins, ngule ngulu yichem ngule bempur la betam banyokam. Our God is faithful and just and will forgive us all our sins. Ngulu pun wong me teki dene, ok me jeti dene, ok ngulu yimur yicham me pan jita jine. And to cleanse us from all unrighteousness. O ngul mlege dari pabya ma jina ma me irkha jita jine. He is not only forgiving us, but he cleanses us. Me ngulu yimur yicham pan jiti ma den hema me ngulam dari de irkha jita jine. Without cleansing our hearts by his word, he will not send the Holy Spirit in your hearts. Mik tugu puyo ke ngulu ke ji arangam, hirha mab nyilokam, dariwo ye jala ngulu pengkoso jiliram. When David was on earth, he said in Psalm number 32, verse 5, David me udo so nyoki so dojiko, me so me minister ke 32 ke hejer angulo ngulu kapa do. I acknowledge my sin to you. O David wengame, ngag yichem namo bempa ge nala. And my iniquity I did not hide. O ngag yiga ko namam, ngo kesh ma namo bentam ge nala. I said, "I will confess my transgression to the Lord." O ke, ngo le ate besene nga yimur yichem, pun wona aga ngo khalin ge kun la. And you forgive the guilt of my sin and healed me. O ke, no ngag yimur yichem no apa tuk baka, o ke nga yicham no pa ni tuk baka. David have already experienced. O ji, David sam ate sichal chempal sepa. The sins in his life stop healing of God upon his life. O ke David me am tapa me yimur yich ji kam ho ge mupne me pe ko ha. But the moment he confessed and forsake them, the Lord forgave him and started healing him. O ke me udo me ge yimur yicham pun bongam bempa te da kalam. O bempur kala te da me mem pun bongam alole chipa o. And me mupako. Therefore, if you want to go back with healing power from God, o gam no soge na mupnen hulung am bala ukur nit nyilokam. You need to be honest before God and tell him what you have done before him. O ke ngule mule ne ate heji jao ke jeti ngam pun bong ngul gotam tuju. And the last promise, he said, "I will heal your land." O ke etera nya so mulam olo ke dingir name bingir name nyokam na nyokam ngo mup jita illa. Psalm number 37, verse 11. Ngule mimin sir ke 37 ke hejer 11 bolong kapa tadi. But the humble will inherit the land. Obe bengame ye yan bo nyi tulunge gedang am otu betajin ke otu nersi taine ke. And will delight themselves in abundant prosperity. Ho nyi tule ate bule igo hempinir taine ho geda oge danam, sorry, olok sinam jenamam sil dotla. The Lord is promising for healing our land. Ho pun bongame bir do nguluk nyok nguluk gedangam mup taine lahal. Our land is sick. Ngulug nyok echil dodo. Our state is sick. Ngulug state echil dodo. Our country is sick. Ngulug country echil dodo. The nations around the world are sick. Ngulug geda so muleng nyok echil dodo. Healing the land means, O healing so mupnamam nilo kam. It's everything, spiritual healing, social healing. Ngule so dari bo ye jale ge mupnamam, oke ngulu nyok so nyi tulunga mupnamam. Family healing. Depara mu imi depara mupnamam. Physical healing. Ke apong mupnamam. And even political healing. Oke political mupnamam. Because all the nations of the earth, including our state, our family, needs God's healing. Hoga bab nilo kam so nyokis malese, oke ngulu state se, ngulu napam se, Pun boga mupnamam ngule naindo. During 44 years of revival in my life, so ge anyi chepi anyi pigo nga ge secha so ge revival senam sam ngo kam nilo kam. Because we received the mighty revival in 1976 in my church. Oke, 1976 so mu yirkum lo revival hapa. I have seen thousands of people have been healed by God. O ngo kapa nalego hajar hajar be nyi ge ech mupnamam alko namam ngo kapa. Even cancer and bad diseases, the Lord healed them and restored their health. Oke, cancer mupnamam asa asa ge ech muplaman, dubai muplamanam, ui bi muplamanamam mupnama kapa. During this 44 years of revival, I have seen the Lord raise five people from the dead. Oke, so nyi chempile nyi pik so me revival yene me nama me kana me, nyi epigo sinbo ngam turap de manam kapapa. I have seen eight pastors of my tribe died because they spoke against the revival. Oke, nyi me pastor e pin go ho revival e ham mane chekol bengam ga machine kuba. In 1992, my wife got sick. O 1992 o me nyihung echpa. And it was cerebral malaria, malaria inside the brain. O em nilo kam, ni singa malaria mo gale. Cerebral malaria. O me marriage pa. And there was no hope for her. O me o golo ke mege dok ma pasita ye ku me pa. I took her to Guwahati Hospital, Downtown Hospital. O Guwahati Downtown Hospital me me bal pa. And she was there for 7 days and 7 nights in coma. Oke me dene al olo ke ken go me o ate ge change kuma dop ko. She was on coma for 7 days and 7 nights in hospital. O me al olo ken go, ai ken go, me singa tukul dop ko. And every day doctor will come in and say, test, and if she move little bit like this, doctor will say, "She is still alive." Oke, doctor liha mane kana me anyo ko le bir biti tepti bolo, o benta ji me torl dos de kel benta. And every day, Doctor Sharma, he was looking after my wife. He said there was no hope for her. Oke, o me Doctor Sharma bengame, na ni he sam ngule mup lad kumala. I will, sekale kulal bemko. I will try all my best and with best medicines I will try. Oke, he suja kam ngo nga gogde chenden ho, oke ngo sam jika tai ne ke, ho ne ke derep alden ham ngo jika tai ne. But this kind of malaria sickness, there is no healing, he said. O, he ma de so se ke mer kanam sam ngule mup bo dubai derap do ma dan ke. But my churches and Christian families, some of them fasted and prayed for 3 days, 7 days, 5 days. Many people prayed for my wife. He ma de, mui yirkum, mui ge, mui jiwa asin tolong bule, dema tema be, al ken go, al olo ke long go, lom go, mui ge bal bule sigi ge do ji japa. And every day, two, three pastors will come down to Guwahati, pray and went back. And after they're going back, another group will come. And it was like chain of prayer in the hospital room. O mui bulu pastor al logan dapara khada he ile kalam ho logan atu ge esi esi ne he prarthna mudu jipa. And my staff at Kavuto Bible, Kavuto W S Media Center, they fasted and prayed for 7 days. O me go ge Bible Center tulu me bule nale go Pun bongam derel dema tema sigil do. On the third day of their fasting and praying, the Lord spoke to them and said, "I have seen your tears, I have heard your prayers." Oke, alom ko kiso, nage ni stinemam ngo kapapa kel be. I will heal her on seventh day. Oke, bengame, ngo al kenam na den balam ngo mup tai ne ke benpa. It was 22nd June 1992. Oke, 2nd June ke 1992 opa. And on 22nd June at 8 a.m., she opened her eyes and started speaking for the first time. Oke me o al ken go dope kola, o me o al jao me, ni bio laila, me agam gora pako. She said, "Where am I?" O me bengame, "Ngo gulo do kune?" "I am hungry." "Ngo kano pake." And I run to doctor without speaking to my wife. O ma me nyemam me goi kala ma, so me nyiheng el goi kala me am gore ma doctor doku me harpa. When I ran to doctor and called him, he also left everything and started walking with me. Oke, doctor me benpa kan doctor ro mele me gitu jingo apa pe nyewa ja me la min gapa. And he came inside the room, looked at my wife, looked at me, at least one minute, he didn't say anything. Oke doctor, o me ge rumbo hala me nyihengam kapa, me am kapa, o minita ko me agam gangka to ko do ko agam goma. And a Hindu doctor, he pointed his finger at me and said, O me Jisun muji man wo ni pa, o me le chi chik ne venga me. "Your God loves you." Lechi chikma, lechi chikma ne bengame, Pun bong nam abi deke. That means he said, "Your God healed your wife." Hagdane nyilokam Pun bong nag nyihengam. Hallelujah. Oh, hallelujah. Our God is our healer. Ngulu Pun bong ngulu muponga. Jesus Christ is our healer. Jisu Kristo ngulu muponga. And He is here this morning to heal you and me. O sor so si ngulu pe ko si dodo ngulu mup debe. As I said, my wife is testimony. He is here today, this time. O me solo si ngale ka ha do me mug jine ma ngule kapa pa. After that, she is living more than 30 years now. O si jam anyi 30 go sil dot ko hoko. The Lord can do miracle in your life. Pun bong ngulu si chalo sir dore kam bon jila taji. So why not you go with the power of the Holy Spirit in your life? Hoga ngul melenga uitel ho dari wo yejele ke holy ator kapala so ngule umata kune. Just the last verse, Acts chapter 1, verse 8. Ho ngule so Bon pota ge hada kin hejin pin bolo kapa ba. You shall receive power when the Holy Ghost comes upon you. Udo Pun dari wo yejele ngule pe ko so hai kam ngule hulengam kapa taine. And you shall be witnesses, my witnesses, beginning from Jerusalem. Ho hoga atore hulenga ham nyilokam no Jerusalem nga hei ko jirap taine. And then all Judea, all Samaria, Oke Samaria nyokro nga hei ko ji taine. The ends of the earth. Oke sichi nyedo ju yuter na kam no nga hei ko taine. After I received the Holy Spirit, Ngo dari wo yejalam saga gari ko kiso. The Lord sent me to the ends of the earth. Oke Pun bong abangam sichi nyedo yuter na kam kanampa. Los Angeles is the ends of the earth for me in America. The Lord sent me there. Saint Angeles olo me America lo so taj kon geda yuter ep ku me olo ro gara me um dab jipa. New Zealand is the ends of the earth for me in the east. The Lord sent me there for more than 10 times. O doi doi chaga da bo ke bol New Zealand bolo mem Pun bonge liyu go ro ko bolo um duk be. Cape Town, South Africa is the ends of the earth for me. Oke Cape Town bolo South Africa lo me up ko. The Lord sent me there to speak the word of God in All Nations Conference. Oke Pun bonge me olo kanampa melege olo ke nation e gedang hukum laila. And therefore now, let us be filled with the Holy Spirit and walk out with the power of the Holy Spirit and healing. Hoga ngul mulenge Pun dari bo yejal lego ke ngule hulengam kapa da so ke ngule un kujo, ho ngule aturam kap che. If you want to be a wonderful Christian to go to heaven, Ho ngul mulenge sir dorge go ba albo Christian go jedal awle pe edbe. Without the Holy Spirit, you will never see the kingdom of God. Ngule dari bo yejalam hempa ma nyilokam ngule awle pe ngam kapa de. Without Jesus, without the Spirit of God, you will never receive healing. Ngule Pun bo ge yejalo ke am sega gere ma nyilokam ngule mem kapa de ma. My prayer is on all of you this evening. Sor nul nga ke kumna sige na nul mele ga awlo ngon lam sige jita. I'm praying that each of you will receive healing from God today. Oke ngo mo jida nul mele ni chir chir ke Pun bo golo ke lechem nine na pe. And I pray for long life on each one of you. O nul mele ngam dupu hima suyu ma dungo prata mustane. How many of you want to restore the relationship with God now? Ha mande nul ngulu pe kolo Pun bo ge Pun bo ngam iki gugam sit ko ho de ngulu pe ko sa muru bo. Can you show me your hands if you want to restore the relationship with God? Nule Pun bo do ko lo ta ho kuri ru ma do nyokam ala irap to. If you want healing from Him, No Pun bo golo ke mup ne nuk de nyilokam. Raise your hands and say, "I'm willing," in your heart. No ala ke irap to, ngam ngo mup nuk de ke hadial. The Lord will bless you now. Pun bo nga nulam lechi taje. The Lord will keep you Pun Bo ngan safe. Nulam chumchi sirso pe taje. The Lord is sending His healing hands upon you now. Pun Bo ngan muge mupne ala ke nul pe ko. Receive, receive His healing. Nule muge mupne ala kam saga gari to. Receive His blessings. Muge le chinamam saga gari to. We may not meet again, Ngule lokan kapa makam kuslio. Or even between you, you may not meet each other. Nulu pe ko kam lokan nule kapa mes mane ma hakam kucho. Yeah, down your hands, please. Lal tuka, la lal tuka. But we have a place for all of us. E mande ngul mele gam nyoka gdod ne. A place called heaven. O e bene me awo nyoke. So all of us will meet there if you are really Christians. Ngul mele jeti sin bo Christian nyoka ngul mele ngetoloka. The Lord bless you. Pun Bo ngan nulu le chikna ka. And the Lord heal you. Pun Bo ngan nulu mup gar ka. And the Lord keep you safe. O Pun Bo nulam sirso dengkip chumchi pegna. I'm giving you my blessings. Oke, nulam siu giu de oloke. My prayer will be with you. Nga sigene me nulu lege dobin ke nyala. But I want to tell you, don't run away from God. Ngo nulam bel ben ne Pun Bo oloke. Don't break your relationship with God. No Pun Bo ge, Pun Bo gugam se na ma mapia ma. Abide in Christ and His words abide in you. O ngo Pun Bo ngala me gamlam no gugap ta dog laka. And salvation and blessings is not only for you. Oke so ge nyedar jaga namela, oke yulin namela, na aro ge mala. You have to share with others, your family members and friends. He madina de param na imi kam na dor do pun no bentam to. Just search your own hearts, and if there is anything you want to say to God, you must tell Him. Nguluk hanga ngule ate meka to jo ho ngule oge Pun Bo gotam sam ngule. God is here to touch you now. Pun Bo nge nam ala idala mupne do. Let us close our eyes. Ngul melenge nyi che to jo. This will be the last prayer for you. Si so process of nguluk be eter anya sige ge tere. You should not go away without blessing. Ngule Pun Bo le chem kapa ma so ge lengku yo ju. You should not leave this place without God's healing. Oke ngule so nyok sam pendel so ge ngule Pun Bo mupune mam hempa ma ngule lengku yo ju. You should not leave this place without God's love. Ngule so nyok so ge Pun Bo ge abi ne mam hempa ma lengku yo ju. If you are right with God, He will be always with you. No Pun Bo lege kata deni lokam Pun Bo nga na laga lagam doba taine. So before prayer warriors comes and pray for you, O prayer warrior tu laga nulu do ko hal pratna me mata be. I want you to search your life once again. Ngo nulam lokta hele ben ne nuluk hangam. And if there is anything you want to say, tell God. O no ga Pun Bo ngam bentam ne di lokam bentam to. He is standing near you. Me na ge buyire dal do do. He will touch you right now. Hallelujah. Pun Bo nge nam ida ne do. Hallelujah. And He will bless you right now. Hallelujah. Pun Bo nge nam sija le chine do. Our God loves you. Pun Bo ngulu Pun Bo nge Jesus loves you. Jesus loves you. Jisu Kristo nam abi dene. He don't like to lose you. Pun Bo nge nam nim nima. But He want to save you. Pun Bo nge nam yulin nu do. He want to bless you. Pun Bo nge nam le chinu do. He want to keep you. Pun Bo nge nam sirso penu do. So that you will be a channel of blessings for many people. O heb jib ni lokam no nyi asa gam rom no olo kele chiko jita ji. So now we will pray together. Ho ga ngul melenge lekin go sige tuju pratna macho. Just speak out from your mouth. Ngule atek agam ho ke gamchir yalap ngule dulin macho. And tell God what you want. Ho Pun Bo ngule agam go chuno. And the ho ke Pun Bo ke kanu dene. Counselors will come and lay hands on you. Okay, ngule su counselor turun ngule do kanu lam pratna macho. Let us all pray together. Ngun melenge lekin pratna macho. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus. Lord, I bless my brothers and sisters. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Lord, I pray that your healing touch will come upon them. In the name of Jesus, receive healing. In the name of Jesus, receive healing. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesu nanyame padana emi Hallelujah. Mulam nale ko eo kar atin apa. Jesu ma thage kar atin apa. No anya ba pa. So ta si ko so ta pa. So eo sa no pyo so ta pa. Nang le pa. Oh, hallelujah. Physically, spiritually, emotionally, socially, economically, mentally. Father, I want to bless you. Mulam. Mulam. Lord, I want to thank you. Mulam condition jido, Jesu, mula ate yar tani. Pratna mata yene. Heal them right now, Jesus. Ado tarkune. Heal them right now in Jesus' name. Bless them right now in Jesus' name. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Singul ke betir anya ne. Jesus. Jesu, Jesu atranyang. Hallelujah. Mulmule kam Jesu Kristus atranyang. Jesu ke mukna ma hempa ma pule so ke lengku yojo. Thank you, Jesus. Jesu ke abina ma hempa ma pule so ke lengku yojo. In the name Jesu ke sakana ma hempa ma so nama de so ke mule lengku yojo. In the name of Jesus. Jesu ke sakana ma mule so ke. Receive healing. Lengku yojo. In the name of Jesus, be healed. Jesu ke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus, for your healing touch. Thank you, Lord Jesus, for your blessing upon your children. Make them channel of blessings. Thank you, Lord. lo ke mule mu mu na ma ka purna ma ka Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.